Mòngkà vtashìnøng we vpè mè nvmchvng maqshvngbe kaq svng pàmvrà wvnge. Dèni vrá Yesu nø kapà dang rvtnø dø̀ng dakngà wakàrì mvmekà dèni kèní yv̀nglv́m wàí. Luka kàru 19 tut 10 røng dakngò nøng. Kadø íe wani vsvng angcè pè nø vmv́ngá mì rì lá nø chv́ng nvng dø̀ng dakngà a lòe. Yakà nø Zakiu chø̀m taq gòngá mì ke shø̀ nò kà íe. Zakiu nøt vwv́ngshì nø ang nø shìwvt kadø vl pè ǿngàe wa lòng sháshì dǿmshìá mì yv́ng kèní Yesu mv́rdv̀ng taqø vwv́ngshì we, nøt língshì we, shvkserì dvtan yà ngà. Wekvt Yesuí yachø̀m taqø nø Gvrayò chutchv́ng we jejú tuq daqì vl yà ngà. Weyv́ng kí zv̀n dvtut shø̀n yà ngà kà íe. Yakà shø̀ nò we gø angkàng gǿ shvrà kèní shø̀ nò we kà íe. Láòe, chá ngòe wa we nø angkàng gǿò bv̀nlì íe. Iwe nøngmaqí angkàng gǿ bv̀nlì í rvtnø èlá daqshà, angkàng gǿ í rvtnø èchv́ng daqshà wa ku taqø chuqdv̀ng wa nø dvdvmlv́m mø̀í. Pàwálv́m wa nìnø èlá daqshà we, èchv́ng daqshà we mvdø̀ng mvpv̀ng lòng nø shóngnøt kèní í we íe. Wervtnø angkàng gǿ dang kèní angò bv̀nlì yv́we wa ku èshø̀ nò kvt nø Gvrayò shóngnøt té ètvng lòng kaq svng shvyúm kéò we íe. Yayv́ngø vmv́ngá mì rì wakà svng vzv̀ng yà ngì. Vmv́ngá mì rì wa we nø vmv́ngá mì rì èvlì we nø cv́ngzà wàngcè shvngbe íshàe. Inìgø Israel rì dvcìrì nø Gvray angí rvcà ngò nø chutchv́ng shú pè dìlv́m rvtnø dvgø̀ yà ngà we dvcìrì íe. Akvt kàgvp ang shv́r taqø nø vmv́ngá mì rì wa kàí tènu kéì we nø wv́ngzà rì íshàe. Wedø inìgø Israel rì vdòng taq gø wedøni vmv́ngá mì rì vl we íe. Yadø vmv́ngá mì we tvrà nø vyv̀ngcè nvng shèbú ngì nø mòngkà taqø shø̀ nò we v̄le. Vyv̀ngcè nø angkàngí mèláò mègù nò kèní nø angkàng chø̀m svng dvtuq mvngutshì pv̀n íe. Cv́ngzàcè nø welòng dø íshà nø Gvray angò pøtpúm kèní, èdin kùlwàng kèní, shìwvt rvtnø vmàn yv̀ngshà rì íshàe. Weyv́ng kèní angkàng yv́ng svng dvtuqshì mvlún bǿshà. Wervtnø nøngmaq kaq svng nø angkàng gǿ ègùn daqshà, èlá daqshà we íe. Inìnø kadø èlá daqshà ma. Go we kàí èlá daqshà. Nv̀mlat taq cv́ngzàcè gǿní shìwvt wà bǿà nø máshì ke. Kàyv́ng èvlv́mshà ma wa nø Gvrayí lá yà ngà. Mvyà ngò rvtnø nø mø̀í go we kà íe. Akvt gø Yesu nø shagóng dvpiqshì nø dì daqì yv́ng kèní vlì dø̀ngjá èrínøng rìé, ngà yv́ng èdì ránøng, nárshì dvzv́rlv́m íe. Ngà nø gø̀nshaq zidòng ǿngàe, ngà nø gø̀nshaq tì ǿngàe. Dvpǿ màdá èv́m èaq ránøng wa nø ègo daqshà. Yalòng nø kv́mnøt vnàí tá rà we, nøt mvcø̀ní vtoshì rà we tvrà íe. Ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Shagóng shvyøm nìgø zun longe. Ngà dang dang mø̀í nìnø kagǿ gø vpè yv́ng svng tuq mvlúnshì wa nø ègoì we íe. Yadø lá nvng dø̀ng dakngà wakà nø vmàn yv̀ngshà we cv́ngzà cèrì dvpvt dvbùshv̀ngkà nv̀mlat dvtvng lòng íe. Wedø ègo bǿshà dvdiq dvchá. Angí nø nøngmaq svng Gvray yv́ngø dvtuqlv́m rvt, Gvray nvng shvrv́m shvrá we shvrúng núngpà wáshì yà ngì. Weyv́ng kèní zuná mì nø, nøngmaq kaq svng ègo daqshà we, èlá daqshà we, dvbùshv̀ngkà lòng nø kø̀mzøpmá mì we íe. Wervtnø èlá daqshà we, ègo daqshà we mvtú lòng nø chv́nglv́m rvtnø íe wa nø zv̀n dvtut shø̀ nòe. Èchv́ng bǿshà dang taq ø vrá vchvk we nø zv̀n dvtut yalòng chutchv́ng we jejú dòng taq ø cúnshìlv́m lòng íe. Èlá daqshà we tvrà kèní màcarlv́m, èzí bǿshà we dvciq lvpat gø̀nshaq màshvmv̄ngshìlv́m rvtnø, zv̀n dvtut tvrà shøl dø nøngmaq nø cúnshì ràe, yalòng nø vchaknge. Pàwálv́m wa nìnø, carshìlv́m, shvdøngshìlv́m, língshìlv́m, mø̀í nìnø, cv̀nlv́m rvtnø, lúnkáng nøngmaq nø vdáìe. Wervtnø, dvløt we vhǿmshì ra dvgvp, nøt mvtǿ ngì dvgvp, nøngmaq nø vlíngsháòe. Vlíngsháìe, vyvpshìsháìe. Wervtnø zv̀n dvtut chutchv́ng we tvrà taqø nøngmaq nø døngngànglv́m rvtnø yadang vchaknge. Goshù shv́ng dø cúnshìlv́m, mø̀í nìnø chv́ngshù shv́ng dø gø̀nshaq tvrà taqø dìlv́m, angkangpe vdòng taqø v̀llv́m rvtnø mòngkà kèní shèngø tnì we kàrì gvzá v̄le. Wervtnø, lá nvng, chv́ng nvng dì daqì dø tiqdvchá, èchv́ng bǿshà, èchv́ng bǿshà tvrà taqø nøngmaq nø, shvdøngshì nø, cúnshì ràe, wa dang, nònggùn zí mvyǿe. Vrá nø, vmv́ngá mì rì, wakà taqø, Yuda vsvng rì gø, wedøni vbáe. Dvcìku taqø Yuda vsvng rì nø vshiná mì rì a lòe. Iwe pvlàcè dang taq nø wedø vmvng we vsvng gøni wedøni vl we íe. Zakiu gø Yuda vsvng í nø Abraham angcè tiq pèní íe wae. Iwe pvlàcè dang taq nø shìwvt v́l vtvng vsvng dø cu nò we kuyà gúnshú í yà ngì. Welap kèní wv́ngzà rvcí dø í nø, vmv́ngá mì rì, lá nvng dø̀ng dakngà, wa nø Zakiu dang taqø, Yesu shø̀n yà ngì lòng íe. Nøngmaq gø, vmv́ng yv̀ngshà rì íshà we, akvt, gvrayò jejú rvtnø, gvrayò angcè rì, mø̀í nìnø, pvlàcè dang taqø, Abrahamò angpvlí angpvlaq rì, wa nø ècun bǿshà. Iwe gvrayò pøtpúm, gvrayò angchø̀m kèní, nøngmaq nø nøngmaq carshàì we, mø̀í nìnø vyvpshàì we tvrà taqø dvdórshàì we nø wedøni a lìe. Yadang nvng cing dø nø gvrayí mvlá, Yesuí mvlá, mv̀ng nø ècāì we, tvrà nø, nòngtø̄m pè mvshǿl taqø yv́ngshìe. Vdè nø tní carshàì dang taq, Yesuí mèláì we ínìgø. Angpè chø̀m kèní rv́lshìá mì we nòngtø̄m pè svng, angpèí cāò dø. Nøngmaq vwv́ng ráì lòng kaq svng, ècāì we íe. Wervtnø nøngmaq kv́mnøt tvrà dang dvtøpshì daqì kvt nø, chutchv́ng we jejú tvrà taqø, ngà nø, rìme ma, chutchv́ng we jejú vdòng kaq svng, góng dèzv́r bǿngà we, ngàò kv́mnøt nø, vyvpshìe ma, màyvpshì ma, wa dang dvtøpshì ràe. Vrá nø, kv́mnøt yalòng, bv̀nlì, wv̀nge ma, wa dang rì, nøngmaq nø dvtøpshì rà we íe. Èlá daqshà we, èchv́ng daqshà we, tvrà nø, jejú dv̀nzø̀ng we tvrà íe, wervtnø nøngmaq kv́mnøt tvrà taq gø, gvrayò jejú laqyàí cúnshì ràe, gvrayò shóngnøt laqyàí, dvzømshì rà we, rvcv́ng cèrì íshàe, wa dang, nònggùn vzíké we, yàyv́ng vna ròe, shvngbe kaq svng pà mvrà.